Hallo, leewe Frind. Vondoag hab ekj met een Biespel, waut ekj junt wiesen well. Un ekj haud daut ea mol een bät jehaut. Un ekj well daut noch eemol met wiesen. Un doa haft et een Papia. Een Papia. Wan wie dit Papia mol nämen, es wan daut Gott es. Wie Menschen, wie jleewen aun een Gott. Un ekj well daut Papia een poa mol toop lajen. Un mol seenen, waut et doavon jäwen woat. Wan ekj daut Papia dise Ieed näm, un dise Wäaj toop laj, dan daut hia jlikj, jo. Daut et mau een Gott jeft. Un tweedens, mau met de toop laj, wie jleewen, daut Jesus Christus aum Kjriez storf. Wie Menschen, wie jleewen aun Jesus. Wie nämen Jesus aun. En ons Hoat. Jesus un Gott wont en ons Hus, en ons Kjarpa dan. Wie haben Jesus nenn jekjräajen. Wie sent toop en een Hus, en ons Kjarpa. Wie sent bekjieet. Un wie sent ladich. Jesus haft ons aules vejäft. Dan well Jesus haben, hee haft ons dän Heiljen Jeist jeschekjt. Hee well haben, daut wie ons fellen loten met dän Heiljen Jeist. Dan lot ekj noch eemol toop lajen. Woo wie fellen met dän Heiljen Jeist. Hia es et nu aula bennen. Gott un Jesus un de Heilja Jeist, wie sent jefelt. Ekj woa daut dreemol toop lajen. Gott un Jesus un de Heilja Jeist. Un daut dreemol toop lajen. Eemol soo. Daut et dree Bieta sent. Un ekj hab een bät seenen. Un jie seenen, dit hia es Gott. Un nu met es Jesus. Un de Heilja Jeist. Wan wie jefelt sent met dän Heiljen Jeist. Wie loten ons fellen met dän Heiljen Jeist. Wie wudden kjennen Gott haben un Jesus en ons haben. Dan rieekjt daut aul too, nich? Woo bruck wie dän Heiljen Jeist? Gott well ons fellen met dän Heiljen Jeist. Un wie sellen ons fellen loten. Dän Heiljen Jeist bruck wie, om daut Evangelium wieda to brinjen. De Menschen daut vetalen, waut Jesus fa mie un die jedonen haft. Dan bruck wie dän Heiljen Jeist. Wiels sea foaken, daut es schwoa, irjentwaut to sajen, waut wie met ons Vestaunt to sajen, irjentwaut fa de Schreft. Dan motten wie foaken sea jrebblen, waut es daut krakjt to sajen. Wie brucken dän Heiljen Jeist. De Heilja Jeist, dee jeft ons Wieed, waut wie brucken. Well ons fellen loten, wan du Jesus aunjenomen hast, well ons fellen loten met dän Heiljen Jeist, om daut wie nich mea onse Krauft brucken. De Heilja Jeist, dee jeft ons Krauft, un met siene Krauft kjenn wie aules doonen. Wie kjennen uk Kranke Henj opplajen, daut dee jesunt woaren. Wie kjennen väle Dinja met Jesus siene Krauft. Wan wie ons fellen loten met dän Heiljen Jeist. Wie wudden daut akzeptieren. Oba jo, väle Menschen, dee nämen dän Heiljen Jeist nich aun. Dee haben nich de Erfoarunk von dän Heiljen Jeist. Dee schnieden daut eefach auf. Dee brucken daut nich. Haft daut aufjeschnäden. Dee sajen, bloos Jesus un Gott. Onen dän Heiljen Jeist, dan komen see sikj nich foadich. Dan sajen see, Jesus unjahauf, because daut es aules soo schwoa. Dee haben dän Heiljen Jeist nich, daut es soo schwoa met äare Krauft. Dan sajen see, Jesus unja, dan blift noch Gott äwa. Wundavoll. Waut kjenn wie doonen? Wie sent wada gaunz aum Enj. Met onse schwoare Lausten, met onse Krauft kjenn wie nuscht aunfangen. Waut kjenn wie doonen? Gott blift emma wada äwa. Daut jeft emma wada een Kjriez. Wie kjennen emma wada trigjkomen en Jesus Christus. Un wan wie nich trigjkomen, von dit, waut ekj hia loosjeschnäden ha. Daut jeft noch een Wuat. Du kaust dee Papieren noläsen, du kaust dee toopstalen. Un daut jeft noch Hal. De Hal jeft daut. Wan Jesus Christus, woo dee wia, trigj opp de Städ han brinjen. Daut wie jesunde Menschen sent un daut wie kjennen Gottes Volkj sent, un Gott nu foljen. Wensch Gottes Säajen. Bat daut näakjste Mol.